Bon, mbote na beno, eh? Awa, so beno ke na lutisa lumingu ya beno. Ah, beto lumingu ya beto ke salamaka ni fasi yai. Ah, beno ke na babana, balo ya babana, beno me tala. Ya ino luzingu ya beto awa na bwala ya Ameriki ya Zulu, eh? Na Ameriki ya Zulu, beto ke vraiment ve na kati ya ba fête ya kunwa malafu, kwenda bina, kwenda lakisa binkuti, masapatu, beto ke kuna ve, me tala. Donc awa, beto ke très, très proche na babana. Ba week-end beto ni fasi yai. Kuna taba bisika ya ntama, kuna ya ke partie ya éducation. Beno me comprendre? Donc système ya responsabilité. Parce que beto ke na tuba na Bakongo, ino beto ke na nwanaka. Beto ke na nwana kaka ve samu na bana ya beto, mais na bana ya Bakongo nyonso tu. Hein? Bakongo nyonso tu. Ya ke jambi ya mbi ve, jambi ya mbote o, jambi ya mbote ve, jambi ya mbote. Jambi ya nsayi o, nsayi ve, jambi ya nsayi. Jambi ya kiese o, jambi ya kiese ve, jambi ya kiese. Beno me tala. Yayi ke kaka likole. Yayi, beto ke na kati ya likole. Hein? Yayi likole ya babana ya ba lycée. Hein, beno me tala. Beno ke na terrain ya marqué na Pondo Monium. Beno lenda vana ya peut-être na bisika ke ba ke bula ballon ya nene. Na kati ya ba likole, beno me tala. Système ke ni yayi, eh? Yayi kaka, yayi ke zole, yayi ya ntete, ya kaka na manima kune, ni faso ina. Beno me tala, non? Beto ke lakisa beno ba bima yayi na ku préparer beno que bima fédération ke na kunataka, ya ke bima ya kukuba. Bima ya demi-terrain ke vanda ve, bima ya ndambu ke vanda ve, bima ya kitiangiri, ya di mutindi, kinkosi ya dimpa ke vanda ve. Ya ke vanda kaka bima ya ngolo, ya nene. Parce que ba ke tubaka ya ko, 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 Kongo ditadi. Beno me comprendre? Système ke ni ina. Vision ya beto, beto me tracer vision. Ya ke vision économique. Vision ya bisalu, bisalu na bantwenya. Oui, bantwenya ke na ba lycée, ke vanda na mwa ba heures, bana kwenda sala kuzwa mwa mbongo ya bau. Na kuna sumba mwa masapatu ya bau ya ntalu, mutindu beto ke bokila ba basket. Beno me comprendre? Système ni ina, hein? Beno me comprendre? Donc maintenant, beno kaka clair mosi ya. Mu ke suivre peut-être match ya mwana. Et donc, parce que beno ke na tala, ba parents kele, hein. Ba parents me kwisa na babana ya bau. Beno tala batata, beno ke tala bamama, na côté ya kuna, ba ke mingi na côté ya kuna. Beno me tala na côté ya kuna. Ni faso ina. Parent ni parent na responsabilité ya yandi na babana ya yandi. Na système ya fédération ni beto ke nata. Oui, vision ni ina. Fédération ya Kongo, kilengi na kilengi. Fédération ya Kongo, kilemba nzau. Fédération ya Kongo, ko, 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 Kongo ditadi. Ko, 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 Kongo ditadi. Ko, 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 Kongo ditadi. Nge manga Fédération ya Kongo, kumi ya nge mfwilulu. Ya ke ni mutindu ina. Nge vanda mundele, mundombe. Nge vanda na nzila na kusosa kukanga Fédération ya Kongo, beto ke fwa nge. Beto ke fwa nge na mutindu ya mbi. Position ke ni ina. Ba Mbochi na ba Debrazistes, beto ke fwa bau, ba yina ke vanda na ba ntoto ya beto. Zulu ke bwa ve, ya ke mambu ya volonté de puissance. Ba nzau ya nene ni kubwaka, ya ke ni pilina. Na kuyidika mambu ya Bakongo, ya ke lomba bantu yina ke sala, ke sola bilanga. E beto ke vanda kuna kusala kisalu yina. Munu Mpongi ke sala ya na mbote mbote na kubika nkumbu na kati ya ba ntoto ya Bakongo. Tini ba pongi, sola bilanga, basisa mikuyu, ba mbazi ya mutantu, bisialala, ba ngwangutu, ba mukusu, ba mbende, na kati ya ba ntoto ya yandi mosi Nzambi Mpungu Mfumu ya bantu. Matondo na ngwilu ya mbote, mu ke tatamana kutala match ya mwana, ka clair mosi ya. Ye, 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 abu, abu pia. Matondo na ngwilu ya mbote. Tata Nzambi bieka, ba nkoko babieka. I'm hungry. You're hungry? Zantanisa, I'm hungry. Okay, you're gonna go have some food then. Ouais, ici nous sommes à l'école. Après le travail, faut venir prendre les enfants qui sont dans les activités sportives. Là, c'est l'équipe de l'école qui joue. Ah, c'est pas facile, hein? Luzingu ya Mputu, hein? Me tala, hein? Hein, Claude? Hein, Claude? Donc, me katuka na kisalu, kunatana mbangu mbangu na kwiza baka bana na l'école. Sa bana ke na ba activités sportives. Pas facile, hein? Ni beto ke nwana mambu ya Fédération ya Kongo. C'est pas évident, mais c'est comme ça. Beno tala l'école ya bampangi, hein? Beno tala ba gym. Ba parents me kwiza, hein? Ni beto ke na nwana na fédération. Samu na bana ya beto. Tout ça ba conditions ya mbote, mayela. Mayela ma ntu, beno mosi me zaba mambu ya mayela ma ntu. Ni ya, beno tala ba l'école, ya ke kaka gym. Nyonso ke na kati ya l'école, bibliothèque, salle de sport, tout, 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 tout. Nge me tala. Na Pondo Monium, beno ke na kima marqué, beno zabisa, beto mona. Beno ke na kima marqué na Pondo Monium. Hein? Beno tala, hein? Ya ke même na écran ya ba ya marquer score. Basketball. Ya, ba ni bula volleyball. Beno tala ba bima basketball ke na zulu. Ba lenda, ba ke descendre ntangu basketball ke bulama. Beno me tala, hein? Ni ya beto ke na nwana fédération, Claude. Nge me tala samu beto ke na nwana fédération. Samu beto marqué ba bana ya beto, hein? Ya Bakongo, hein? Pesa bau ba opportunité. Ni beto ke na nwana, beto ke na nwana ve samu na o, kwa kuvanda na busina. Non, kutunga, kutunga, ni natunga. Vous me comprenez? Bon, mais écoutez, bon. Mu ko se kwenda, ba petit ke na dila ya nsatu. Yango quelle heure beto ke na kuna, beto ba 18 heures déjà, hein? Ou 19 heures déjà, je sais même plus. Hein, Claude? Donc, ni beto ke na nwana mambu ya fédération. Rien n'est impossible, nge tala ba bima marqué, rien n'est impossible. Pour ça que ba parents vanda ba responsable, ba responsable. Beno comprendre? Ni façon ina. Donc, awa beto ke ba parents responsables. Beno comprendre? Beto ke na nwana fédération ni na marqué kutunga. Beno ba pi katuna i senta ngezo. Ba ndombe ya me tunga. Mais na bwala ba ndombe kele. Mais ya ke réservé kaka na ba bana ya riche. Or kawa, bana nyonso ke na droit. Munu ke pauvre, mu ke ve riche. Mais l'école tala, niveau. Nge me tala, non? Ni ba so beto ke na nwana. Allez. Matondo na ngwilu ya mbote, hein, Tata Nzambi bieka, bankoko babieka, Mukongo kilemba nzau, Mukongo ko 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 Kongo ditadi, ko ko Kongo ditadi, ko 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 Kongo ditadi. Matondo na ngwilu ya mbote. Abu, abu pia, ye, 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 ye. On forme des athlètes ici, hein, comprenez ? Hein, l'équipe de la petite, c'est l'équipe en blanc, hein ? Donc, on forme des athlètes ici. Beno ke sakana, inwa ya mpamba. Allez, à plus tard. Bye.